Anns a' bhliadhna 1601, thàinig sgioba às na Hearadh, agus ràinig iad tìr ann an Sìdinis an Uibhist a Tuath. 'S e droch sheat a bh' annta, agus an ceannard a bh' aca Dòmhnall Glas, fear dha na Leòdaich, a bha airson sgrios a dhèanamh air muinntir a' Chinn a Tuath. Choisich iad, tha mi a' smaoineachadh gun robh còrr air 40 dhiubh anns a' bhuidheann, choisich iad à Sìdinis gu ruige Càirinis. Agus nuair a ràinig iad Teampall na Trianaid, theich a h-uile duine a bha mun cuairt. Na dìolacha-dèirce ann an Càirinis, bha iad air an stòras aca a chur dhan an teampall, a' saoilsinn gum biodh e sàbhailte ann an sin. Ach co-dhiù, nuair a thàinig na Tearaich, chuir iad ruaig orra agus dh'fhalbh na boireannaich a' sgiamhail 's a' rànaich. Coma leibh co-dhiù, gun fhiosta dhaibh, thàinig Mac Iain 'Ic Sheumais à deas. Cha chreid mi nach ann à Èirisgeigh a thàinig e an toiseach, 's choisich e suas, uill, choisich, mar a chanas iad ann an Uibhist, sìos gu tuath, fad Uibhist a Deas, fad Beinn na Faoghla, tarsainn air an fhadhail, agus ràinig iad Càirinis. 'S chaidh iad am falach air cùl na teampaill. Nis, aig àm àraid, tha mi a' smaoineachadh mu thrì uairean feasgar, thàinig Dòmhnall Glas agus gille a bha ri thaobh le pige na làimh, agus a chionn 's gun robh e a' feuchainn ri dhèanamh fhèin pròiseil 's mòr, dh'iarr e air a' ghille deoch làidir a dhòrtadh dhan a' bhobhla a bha seo, cuach a bha seo. Agus co-dhiù, rinn an gille mar a chaidh iarraidh air. Dhòrtaich e deoch làidir dhan a' bhobhla, agus am fear a bha a' greimeachadh ris a' bhobhla, thog e i, agus bha e dìreach an imis a' chuach a chur ri bhilean, nuair a thàinig guth socair a ràdh, "Dhòrt thu i, ach cha ghlug thu i." Agus an ath rud, mun can thu "Dia leat", saighead tron sgòrnan aige. Thuit e marbh, ach Dòmhnall Glas, 's e a dh'aithnich. Ars esan, "Chan eil eadar Càirinis 's an Lùdag ach aon fhear a dhèanadh rud mar sin, agus 's e sin Mac Iain 'Ic Sheumais." Cha luaithe a thuirt e na faclan na thàinig na Dòmhnallaich a-mach far an robh iad air am falach, agus thòisich iad leis na boghaichean 's na saighdean, agus mharbh iad, tha mi a' smaoineachadh gur e 32 dha na Leòdaich ann am Blàr Chàirinis. Agus sin a dh'fhàg an t-ainm Fèith na Fala ann an Càirinis, tha e ann chun an latha an-diugh. Agus Mac Iain 'Ic Sheumais fhèin, chaidh a leòn, chaidh saighead na shliasaid ann a sheo, agus tè dha na boireannaich, bha ise a' deoghail air an leòn, 's ann mar sin a ghlan i an lot a bha na shliasaid. Agus tha sin ri innse anns an òran A Mhic Iain 'Ic Sheumais, agus cha chreid mi nach eil Julie Fowlis ga ghabhail, no tè dha na boireannaich tha siud, chan eil cuimhne agam a-nist, ach bhiodh e gu math inntinneach a chluinntinn. Ach co-dhiù, sin mar a chuala mise mu Bhlàr Chàirinis agus Fèith na Fala.